Soro ko, kene ke kota yi, o wa Yelimane noxondi. O ri hibe ken kiti ho tana ke ɲa ni Dagakhané soro ŋa ni tini wa conférence yo organiser. Mais o di ŋere na ti tini annulé. Mais ni ke bane ne ɲa, préfet ŋa ma duŋe na autorisation kiniya. O do. O wa Dagakhané jaman to koni. O journaliste no ko ɲe ga giri Bamako na lere. A ga sire kiɲe yo, a mono a la maxa na a ga sire sagandi. A ga di me ni commune. Sabu a wa a sina gabe bakka o ro ko yugo a copa. Ke ŋa ni tonŋo ŋa. Tonŋo ko tengena. Tonŋo ni maniya. O ra mugu tuwaano ma, na mugu wacundano ma, na mugu xaraŋano ma. Ton pinne mi, o na mi hakkun cikindi. Ken ga na dabari Allah yinme wa hinni. Ken kille ɲa kamma. O re mun tere nan daga halle. An ma ho kita, an nan kawa ko tu. Wallahi ken bire ɲi. O ra ŋari. O ku yinme anda kamo na xati. Aw tanji ke no goro ɲi ro o yinme kamma. An kama ma ke lo kamare. To na yo, geli mor go kiyenga. Ona no ku yugo no sigindi. Pour que o hankama no gana diga bismillah na mo. Ken ɲa ni lo sasa na ha. A da la gelo ku ga masare. Yo harisa ken kamo na xati. Aw tanji ke no goro ɲi ro no kamma. Yo ke simeri. Terende mana ni maniya. An ga ma ko kita na hotu. O sere ga gora ga halle. I ra ho ŋari, i ra ho tu. Xa o ŋa na kiɲe kundu ŋa, o ku yugo xaso ɲa lagane. Na li kason kanu ŋa, ti bari mono mallen ko tuwa. Be so xa ba xa wontu, waxati ko te ɲeni. Ho xa se ɲeme, an ho kumba mundunde ŋa. Ko laga waxati no kuma xa kiɲe. Lempo ŋa tugene, goli la kento. O ke sere kili noxondi. O giri nan sigi kiɲe. Nanti o yinme gara kamo ku hilli bero du kamma. O ma to nta tugana de. O to gara kamo ku hilli bero du kamma. O nta kiɲa tugana. Kamo ku hilli, aro tampillo no goro ɲeri. O pere nta mo wakin tugana. Sabu hari mari yinme sariyandi, o gara mugu xaraŋano ma moxo me, ti lempo yinme segantanga, a tugade ma wajibi. Sabu ta o ti, kamo na xati ke ya sen tora, aw tanji ke moxo ko, ke ɲa sen tora, ke a sen nora, a wa tora suga gilli, a giri to ko a ke ɲi de, o warno kasono. O wakati, o dambe mbugu, gare ni cutoyi. O ya ganji mbugu kati kono o hankama. Sabu lenki, Allah ando kunyo o kana keno. O kuma kenya, kuma kenya, Allah anda kenya. Wallahi, hankama tana wanu ma, kenga na Allah subhanahu wa ta'ala. Kotayi, o suwa na tawo ken pankama yi, a ga zize manda bari. Yala, Alla yimme wo, Alla yimme golle ŋa, se ga nta nda hibe, Alla wa yanfana maxa, bi ca to haramare muro nda. Se ga nta nda. Ke a se nena. Nke simedi, ke nan to wani nan payma, i tiranya sariya kayi. Kamo kuna xati, aru tanji ke no goro ni tiranya sariya. O tiranya sariya ŋa kambi, o place no masere kenga, o ko gani to kwandamo. Yala hankama no ko a ɲanda ɲa député. A ke da wala mo ɲa sariya na hankama ko le bange na don place ma ta o kina. O ti kenye o population ma baga kale a ɲa kanci a ɲa kan ko so yala population ŋa kira kan ko ay menga. O ti kenya ntanya. Ama a gana ɲa sariya sasa ito modi. Bari o kwanda wote ni ta ko o wote ken no wondi o ro meru mun ta ko. Baga baga nu ɲa da mere ga bo baga o maxa. O ro député nu liti. Alla ga ɲa Mali ni mere ke we kuma ta ko. Ye ke mana ɲa o ra ta har te ko. Unora ka no ne kaso. O ma hay, o ma je, o ma sirika. An ke simedi. On réfléchi honni duna heti kayi de. O ra hankama mu gabe gabe ni duna ri iri bogo na ɲa. Kun kiye na koto kura ke kiye. Nke simmendi hadamene ŋa na kibiraka. Angare baka ma ha ko tendini. O ta baka baka ni kewa, o na kaso bi kewa. O bere tenga tu kunga boy. O ku ka hibe muno ta hoje. Yerunga, mois de juin no wani. Préfet ŋa sera, maire ŋa sera. Da kane ga sigi, nanti no ko bono to no o heti eta yora ta so ndi da ba. Mais on a entrepris au tout pour gana no ko no da bari. Kende ga ma 5 millions et quelques. Préfet ŋa sera. Donc, sere benu ko ku me no da bari jamanandi, kenta mun na jamanandi. Mais, ando hankaman ga takane, parce que hankaman takane kamo. Et politique tan jonya daga na parti hankaman ya fana na la teka chonti ke na teka chonti ke na teka chonti. Parce que bololo be me be o ga wani, a ga giri mo be, a giri ti politique tan to. Ken politique tan to hani kelenki ita ko tenge. Hani lenki da wa ko to ko wala bara nani keli gare ni. Donc, mun fara ko kono jamane jamane. Ko talla tin ya kira ki kan bari ta. An ŋana tan ho ko da ban ko ta be. An ma ka tuna da bari. Amma an to, an na miri ti ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Li Madina nan daga Makka na, na ti wa da Kaaba e jura. Allah da nya imatu i konto. Mais a ti jama ke da xoro ɲilli, maxa wasande ko tama kini. Il Allah gana xa maxa wasande gana lembe ko maxa wasande. Yille, na jabe suno o yille gina yemo. Jabe suno, mais ho gana silami na, an na an pi to wala ma. Kati monne ken kita, an pasu ken kita. Donc, kunu ɲani, ma rati wala xama, fa rajulun suno wala balle. An gana sere ŋari katta ma. E la ma so ken kina na. Ada ko ken ka tele. An ken kita ho ken ko na da. Donc, ken ni, muna rati wala xama ma. Kani o tanto. Allah ga to tanto to. O ma ina ga ko so. Wona ngiri, a ba na daga ken ɲaxa yi goje, na daga Bakira ga wayi ni ken tu noxondi. Ana mo, o ma ho bono de serera, o ma hari ji, o ma ko je noxondi o gira mi. O wa ken noxondi, o rasi mo, o xata na na Bakiri jamu wa wora. Bakiri ma wora. Bakiri wora en palle, an Malle Jawra daga ken be gira ni golle me. Malle Jawra, ay gande, ni haya tu, ni le kar sasa, le mo ŋana ta. Ede ken no kuda tora, i ma yora toro ma. Kenya ni Dagakhané ga tubari, a ranta ko ni xa wo ni lenki, ito ɲere. O tampi, sumpun tampi, atin tampi, tonŋo ma koni. Hankamano ma tonŋo ko, o na ga, ho ma kuma na ma tonŋo ko, susu ma tonŋo. Onda ro de bu me ki.